مدینه، صبح بخیر. صبح بخیر. مقدر، قبلو اصلاً آتش نبی صحبت کنه چه فیلمی جو. والا. ابلو چه عمری بی. هیچی اصلاً میگو. صبح چه؟ ماما، ماما رفته بابا. ما ابلو را. آتا. ابلو را نشو. آتا. ابلو را. ابلو را. لباسل خوبی چه دیه مدینه؟ لباسل، لباسل چه موقع چه بعد عروسی چه دم سریشو. یادی؟ نیفهمم، دوست کردم. لباسل عروسی من مدینه. به درد من بیو. بابا، بیا در کامل چه. آرکان. بابا. بابا. دردی کرد من من من. بینندگل عزیز، سلام، صبح همه بخیر. انشالله که روزی پر از عشق و آرامش داشته باشید. خب. مانی. ایما فیلم برداریم، خودم بهتر دونیم. مجبوریم دوربین بنیم سی یه وسیله، سی صندلی نیم اکثر ایما تا فیلم خوب ببرداریم. او مقدر در دید. یه بینندهٔ عزیزی هم هست، انگاری دو سه روزه ها، دو روزه کمکی دنه، 2 تا یورو دنه. واقعاً دستش درد نکنه. یه هم زحمتی کشه. دی مدینه خیلی دوستتو داره. صبح اول وقتی ایسه جواب نظرل ایشانه ایده. بیا، یه حرف تو بزن. آرکان. همه سبزی زمینی جیرو چی شد بشکنی. خنه چندی. ما همین پیلی رو داشت. الله چینی اچه تیلسنی کنی. کم نکن. توضیح بده سیشو مامانی. یه خورده هم خوتو بهتر دونیت که اوضاع مالیمون خوب نیست. آرکان. بگی خیلی دتون سیمان کنین دا. به خاطر یه خورده قرض و بدهکاری و ای چیل. ایسو یه سیمانی داریم، بارون شل داریم، رفتیم دو تا خر هم سیمان آوردیم، خریدیم، مدینه خرینه هم بجه. بیننده عزیز بهتر متوجه اون. دی شن هم ایما یه چند دیری رفتم و پشتی آوردم ولی اون مسیر پایین شن نبی، خوام برم او بالا. دیره، باید مجبوری که وا خر بریم. و یه بیننده هم ناراحت نبو، به خر اذیت ایکنن، شن زیادی نیخیم، چون که سیمان زیاد نریم، یه سیمان داریم، مجبوریم که دیگه دو تا خر آوردم که سبک بیان، یعنی یه روی سبک بیان دیگه. و ای مسیر سیمان کنیم. سیمان زیادی خواست، چون که دمون خواست حتی ایرانه سیمان کنیم، حالا تا بعداً که سیمان بیاد دم دستمو، یه خورده ای قرضمونه اترسیم بدیم بره، چون که خود بدهکاریم و وضع مالیمون خوب نیسه. خوتو هم بهتر دونی. اچه خیسیم حتی ایرانه هم سنگ سیمان کنیم که درودش بارون نیزنه، او ایبرش. ای مسیر گفتیم سنگ سیمان کنیم، حالا قبلاً هم سنگ سیمان کردیم و یه چند بار سنگ سیمان کردیم. او بردش، او زمان یوتیوب نبی، یوتیوب اصلاً داخل روستا نبی، چون که یه وقتی بگون فیلم نگرفتنه، یه مال نهای قبلاًه. ایسو خیسیم باز از نو سنگ سیمان کنیم ای مسیره، چون که ایدونه ده او بره، ده ای تو هم خش خراب ایبوه، خود به خود دی خراب ایبوه از زمی، چون که دیگه از زیرش او بره. بیا بریم سنگ سیمان کنیم ولی هنوز سیمانی نووردیم. شن هم با از شهر بیایه، چون که هزینه‌اش بالایه، تا بخوای شن بیاری، ماشین با داشته بوی، کرا بدی، پی سیمان بدی، پی شن بدی، کرا بدی، بعدش هم یه خورده رهش دیره. حالا به مرور زمان، به یاری امام زمان و خداوند بزرگ همه چی درست ایبو. خب، بیا بریم شن بیاریم. مدینه عزیز دلم، بیا تا بریم شن بیاریم. بیا بریم. مدینه تامی خیلی بندم وی نو کو بند. بابا، بلی چه اورنه؟ خیلی بند. ایره. نیغه. تامنه ایا. خر وی بیو، خر عزیزم بیو. خر عزیزم. خر سته، من مریضم. همی دومن برویه. آبو. خر نیکم و بعداً درد ایده. چه کنم؟ بو. چه کنم؟ مدینه بیا بیرون، مدینه. ها. او رشن بریزنی. وست آرکان بیارم. ای خدای سایه نی که آرکانه بنم. دو هر دا گرما بو، منی فکر نیه سایه. دو روز مهسونه. آرکان. ها بشی دا، بشی. بیا، بیا بشی. بشی دا. بگلام. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشندهٔ مهربان. آرکان پسر عزیزم، بیا اینجا بنشین. آرکان زاجرش تنشو یعنی. با هم قیمتش نمیریم، او نووردم. او نووردی؟ نه. وا بیوردی زن. زنی. اول پس بروف و صاف بزنش. یا امام حسین. زش بروف. خب، ها، چه کنم. بیله وردم، بیا بسم شروع. بس ایستا. برا دومن. آنی نیست که گهی تند و گهی خسته رود. صاف، صافش کو که قشنگ زنکین امروز. خب، بابو بگو بسم الله الرحمن الرحیم. این چند نمی‌ده. براسم ده هیلا خاشه دیا. آکان، دا، بیو. بیو، بیو، بیو. مو وا نیا بشینم، بیا، بیا، بیا تا مو تو راست کنم سی کرم، بیا. سیکو، بیا تو. تا تو راست کنم سی کرم، بیا. ها، بیا. ها. خا اینو شنن یا خاکن؟ طرف بالاش انگار همه خاکه. ماما. ماما، نسه بابا سندی شن اینچه. آفرین مقدر. سی آکان، سیل کنه. بابا. بوو. چه بام نیری؟ بوو. یو کار زود ایگو. آکا. سی آکان. آکان، دا، برو پس، خاکی رستا. آکان، دا، برو پس. آخه بیلنه ورداشته بو شن بسون. بو خریدنه، بو خریدنه خمونه. دا بیو، دا بیو. ایخوا درس کنم پوزشو. ما اینو جمعی بو، اینی کوزنه برقم. بابا. اینو کوزنن. آکا. ها، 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 ها. یا. آکان، اوی. بیا آکان، هی تو راست کنی. هی تو راست کنی. بوو، کی کار کنی، وی بام بری؟ بوو. بوو کی گنی؟ ها، بوو کی گنی؟ بوو، بوو تا مزن. بوو، بوو تا مزن. آرکا. بوو. بوو. ادیدرا. آکانو، په بوو ده زور بریزنه، تو هی خراب کنی. بابا. آرکا. بوو ده ده بوو. نیت کار کنه. بوو، بوو نی کی کلیه. آکا، خبره کو؟ خبره کو، دای؟ برو کار کن. آینده مثل نبا بود. الان می‌دونم گرانه ای خیلی. مایم برقص، مایم برقص. برقص. برقص، برقص. سیکو. مایم برقص، برقص. ها. با سیکی تونه برقص. برقص، مایم برقص. مایم برقص. هی. اوش. اوش. ای داد بیداد. سردار اسعد خونمه. په نیستا بری. ای ته بوریش، هم بیله بیارم. دایت زور، آکان. سی فیلمی ده ما چه. مقدر، بیا. بیا، بیا. دایی، چه خبر؟ چی کنین؟ تو چه دی اومه پی ما؟ دا وا اصفهان بیان تایسه، بار بار بیتایا. خوبی؟ وضعیت خوبی؟ تی گم بیجو یا، گم هم صحت جونه، چی کنی؟ یا، خو چه خبر؟ یا دا تو. نه. پیل جمع، بریم اصفهان. ابو، دای، دای. همشون یه بسته، یه بلند باید. بوو، بوو، خیلی دقیقه. بو خیلی دقیقه زنه. بیا زغاله، بیا زغاله. خو خیلی مجموع بو. بیا، بیا. پالش کنی؟ بیا. نه، یه سیمان داره. الان برش. خونه ایریم. وقتی دیدی. آکانه دست کرمشو. خو راست ندیدم. بیلنه قشنگ. آکان. سوشی. مدینه، سیمان تو خراب. وای، ایما یه چی داشتیم، یه چی هست ستوری. آکانو. انگار زون نوی وا باش بیلدی. نو بیلدیش یا خو تال نوی. بی نخو، سی که؟ آیه نگان. ز خو زون نوی دیزرس. نگان بی. دا، کر بیا هونیس. هی مقصود، ده شو بیلنه نروی. وستا برم، تو بیار. تا تو بخوای او بیاری مینه، قشنگ زن کنو لیش پتلی و ریشو چردیه. آکان، چقدر میشینن؟ هی، ده. الان ایتون لونی بیا برم لیش. بو، بو. دا بقی. بو. ایشاره ده. دا ماکو. بو، بو. هیک تجی بومنه. آرکان، دا ماکو. ریمه چون بیاتره از چه ورجشتون تا رو وسطش نشسته. That's enough. بابا. مدینه، من چایی راسی ریزنم. تا سیمان بخیسه. دو تا ده چایی بخریم، مو وایسم سیمانه پهن تا بتونه پهن کنم. و ده بتونه پهن کنم پیشمون. چایی بخریم. دادا، دامو. دای، بریم چی تا ما تونی به ما بخریم، بریم لاسی. دای، بریم چی؟ مونی، مونی میو. برا. آرکانو. من چایی آوردم. چایی. من تو چایی خردی. ما ساکو، ساکو تبرزم، ساکو داخل. دای. خیلی دستت درد نکنه مدینه. خسته اوبیدیم. خدایا خودت کمک کن. خدایا تو به دادمو برس. ده، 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 ده. خبره کو؟ می‌خوای اول به چشم بزن، بس اورس. نه، چندی؟ خبری چه، دایی. ها، ها. دو. بخوس دایدم، بخوس. بخوس، دا بخوس. دره زنی مشو. دراز آبو تا بخورم، دراز آبو. خب، مدینه، دوربین نام میره، تو چی مقدر نیست، مقدر نیست. مخی خواستی ما رو بچشی. خب، یه خورده ایسون و خصوص خودش. بابا، دایدم بردم، سیمان دایدم. آرکان بو مسی دایدم. بابا، مسی دایدم. چشی؟ خیلی تکانی خواهی کنی. برو بیا عقب. مدینه هم استاده، بیننده‌ی عزیز. باریکلا استاد. استاد درجه چون. ای دامو نمیسیما. دامه، دامه، آکامه. برو ماشی. می‌خوام. برو. او دادا، دامک قربونت. بیا برو پیشو. برو. برو، برو، دادا، برو. ای، گوشی افتاده. برو، برو، سیمانه. مدینه، لباسش. ای بابا، دست. بکشش. کلین راست. اومد که در دیده. سه تا قطعه نشویه. بومکی در دیده. بابا که ما رفتیم. بابا که بعد. حاصل گو. ما 10 تا بیه ساعته. چه ته دای؟ ای نه، ای کو، ای بالا. آمی. ماکو، او! ماکو، داو! آرکان به خو رفته. مقدر، آرکانه خو برد. ای بذا پایلش، ای زیر و بدوم بالا، الان راسش کن. اینجا او وات هم درستی، بخ هم بزنی. خویس برجه. بیننده‌ی عزیز، ایما ده سیمان نروریم چه بخواییم ای قسمتم سیمان کنیم. فقط یه سیمان بی، هم تا ای حد رسی. ده شن هم خوب، همو اندازه‌ی چه دونستیم سیمانمونه هم این چردیم آوردیم. دیه سیمان پیل ایخوا، باید پیل بریم تا سیمان بسونیم. ایما وضع مالی آنچنانی خوتو دونین نروریم. دیه مقدرم خو ره بی کارجری، هم کار زیاد جیرش نومه. من خم تنهایی نیترسوم کارمونه انجام بوم، هم خوراش بی ورجشت اومه، نیترسوم واقعا. خوتو ایدیرین چند تا نظر دان چه مقدر سی چه، بله، چرا، دیه هم مجبور بی ولی دوباره هم خاطر چه کار جیرش نومه ورجشت اومه. الان نه اومه ای نه سیمان چه سیم، دستش درد نکنه. آرکان ایخو بخویه. یعنی من الان تازه بیکار بیام چه یه او نام سر گاز یه چی درست کنم بخوریم. از گسنه‌ای هم حال نروریم. نهار ما، الانه نهار درست کنم. نهار همچنه. چیز فقط ترشیه، ترشی نامه چاله. دیه. وقتی قل بزنه فقط او کنیم منش تمام. ببینین ناردونه یه. فقط ناردونه خالی با او. ده قل چه بزنه، یعنی جوش چه بیایه، اوسی ما نون ایکنیم مش ایخریم، تمام. آرکان ایخو بخویه. مقدرم خسته، گسنه. تا چویینه داغ کنم سیش. صبر کن تا داغش کنم، سرده. ایخی چایی بخری؟ سرده، صبر کن، سرده. مریز، واسا داغش کنم. بیا، دوربینه بی تا من داغش کنم.